Amics, anuèit que cau har petar lo cèu de Pau, eh? Hestiv'Òc qu'ei ua manifestacion, un hestenau, tà hicar en valor la cultura e la lenga nosta, a trubèrs la difusion de mantuns artistas, sies artistas de teatre, de musica, de cantas, voilà. E tot aquò que hè ua manifestacion on se podem arretrobar hèra de moments entà valorizar la cultura nosta. Sus lo site d'Hestiv'Òc i a mantuns pòles, un pòle deus productors, un aute deus restaurators, un aute un pòle associatiu, la grana scèna, dab tot l'espaci taus artistas, e Hestiv'Òc qu'es, bon, un moment d'acuelh taus artistas, en purmèr, e tau public, tà descobrir o tornar descobrir la cultura e la lenga nosta. Adara qu'i a un bal darrèr nosauts, après qu'i averà un concèrt dab artistas catalans, après enqüèra un grop de Gasconha e deu Bearn en particular, lo grop Artus, voilà. Hestiv'Òc qu'ei un mosaic d'artistas, un mosaic d'estiles de musica, de cantas, que s'i pòt arretrobar de la polifonia, que s'i pòt arretrobar un estile de jazz, ua mescla d'estiles diferents, e tot aquò que hè un ambient particular sus Hestiv'Òc. Lo primièr còp que venem a Hestiv'Òc e sèm fòrça contents perque es un festenal que coneissèm, onte sèm ja venguts faire fèsta. Donc nos fa plaser. Avèm jogat al teatre aqueste dijaus a 12 oras e mièja. E vaquí, es plan coma luòc per nosautres, coma fasèm de cant, l'acustica es fòrça bona e vaquí, los tecnicians tanben e donc avèm plan cantat aval. Non, e pr'amor qu'ei un hestenau qui'm pensi jo important, e qu'èra lo parat justament de prepausar, qu'ei a díser que de cap a la canta, per exemple, qu'ei lo monde d'Hestiv'Òc qui an lançat aquò, e las prumèras cantèras, qu'i avè un cinquantenat de personas, e ger qu'i avè un milierat de personas, voilà. E n'i avè pas arré, bon, mes qu'i a los bals e los dequeròs atau, mes de pro BDD de cap a la dança, e que'm disí que seré plan lhèu de har un eveniment, brac, com un flash mob, mes a l'entorn de la dança, e de la dança tradicionau, mes de creacion. Voilà, donc qu'avèm prepausat aquò, qu'an acceptat, que son hèra contents tanben, justament, de'ns balhar lo parat d'at har, e nosautes qu'èm contents, justament, de poder participar atau, de miar la petita pèira a çò qui ei Hestiv'Òc, qui ei totun un hestenau important tà nosautes. Çò qui ei de notar qu'ei sustot que quan anem dens los diferents talhièrs de dança en Bearn, tots dus qu'avem avut la medisha reflexion, qu'ei de's díser que qu'arretrobàvem l'ambient de la debuta, quan lo monde arrecaptavan los sauts, e tots qu'èran completament estrambordats en díser, a nosauts que s'agrada de s'arretrobar tots e de har quauquarren. Adara, entre lo díser e lo har, qu'i pòt aver drin de camin, que vam véder si au ser qu'at van har. Quand cantes en gascon, enfin, en occitan, qu'es important d'estar present en un lòc on la lenga es au còr de l'eveniment. E nosatis qu'i volem estar, e ongan qu'i èm. Que tròbi l'eveniment plaueriu e plasent, ò. Bon, qu'es lo prumèr còp qu'i veni, jo. E bon, que hèi plasir de partatjar l'afica dab dus grops interessants com la Use e Uei. Que'm hèi plasir sustot de jogar dab eths, dab Uei. Nos agrada aquela mena de festenal onte la lenga es fòrça presenta, onte i a diferentas animacions, i a pas sonque la musica, i a tanben d'escambi d'en pertot, e de causas que son a gratis, es fòrça plan per lo public, per lo monde, e per poder portar la lenga e la cultura occitana, fa plaser aquel biais de menar un festenal. Que cambia, que n'ei pas mei en lo centre de Pau, que som aciu en lo stade Tissié, que cambia un drin, mès que va anar, lo temps tanben qu'a cambiat. L'annada passada qu'avem hèit un beròi sorelh, aquesta annada qu'avem la plòja, que va anar. Los benevòles que son la valor principau deu hestenau, qu'avem tot au long de l'annada un vintenat de benevòles qui'ns ajuda a apitar cada aspècte deu hestenau, sia la buveta, sia los carrats, sia la programacion, tot aquò. E après, en l'encastre deu hestenau, pendent los quate dias deu hestenau, qu'i a un centenat de benevòles qui son a apitar ua causa e l'auta, en l'encastre d'aqueth siti. Tot lo monde, lo monde dança, mas, tot aquò, e que son valors que volem amplificar enqüèra tà las annadas qui arriban.